Dide, aku nak mimpi rasa. Kenyong tu ni, no. Nah, nah, nah. Hei. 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 Tapi ini musang, oh, tapi ini kan? Musang apa? Musang, ini musang bulan. Musang bulan, oh. Acak lah, acak. Kemana polisi tau sini?